Chintiyoxhli teyet yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Oxhimi k'ul nhe heyehi. Tinanh xhjila pax hune' ni'an kokuyum tzet chu jetnhen hej b'ihe. Ay hej b'ihe ti' ch'ichiko yinh nuq'tz'ib' o hamtz'ib'. Hej b'ihe ch'ichikoj yinh hamtz'ib' ti', vocal yinh wes. Ha' hunq'ahan ti' la: onh, ixim, awal, ahan, mato ita, ay yaq'b'ilxa. Ay pax ch'ichikoj yinh nuq'tz'ib', consonante yinh wes, tej yewal: chem, xhila, mexha, k'ot, lanxhexh, mato ay yaq'b'ilxa ch'ichiko yinh nuq'tz'ib' ti'. Xhjetnhe hune' b'ihe ti' la: onh, ch'ichiko yinh hamtz'ib'. Yinh b'ab'el anma, ch'ichiko yinh wonhan. Skab' anma, hawonh. Syox anma, yonh ix, yonh naj. Jonh, heyonh, yonh heb' ix, mato yonh heb' naj. Haxa tinanh xhjila tzet chu jetnhen pax hej b'ihe yinh nuq'tz'ib' kat jilni ta mach lahanoj. Ha' hunq'ahan ti' la yinh b'ab'el anma, yet chwalnihan ta wetan. Hinmotxan, hamotx, smotx ix, mato smotx naj. Komotx, hemotx, smotx heb' ix, mato smotx heb' naj. Xhjilawej nixhtej tz'ib' ch'alnilo tzet anmahil yinh shununal. Yinh yet hamtz'ib' ti', nixhtej tz'ib' ti' ha' ch'oknikoj. We, yinh stzoti' wes W, ch'alni ta yinh b'ab'el anma, wetan. Yinhxa skab', haw. Yinhxa syox anma ha' ch'oknikoj ye. Yaj ay hune' ni'an stz'aj ch'alni ta yet ix mato naj. Haxa tinanh xhjila pax yinh ch'alnilo yinh tx'ihal. B'ab'el anma ha' je. Yinh J yinh yet wes. Haxa pax yinh skab' anma ha' hey. Yinhxa syox anma ye. Yaj ay hunxa ni'an stz'aj yet heb' ix mato heb' naj. Haxa tinanh yinh nuq'tz'ib'. B'ab'el anma hin, ha, s ch'alni ta yinh syox anma. Yaj ay hune' ni'an stz'aj pax yinh hune' ti' yet ix mato naj. Ko ha' ch'alni ta tx'ihalxa yinh b'ab'el anma. Yinhxa skab' anma ti' ch'oknikoj he. Haxa yinh syox anma ch'oknikoj s. Ay pax ni'an stz'aj ch'ok pax yinh ni'an ti', heb' ix mato naj. Yaj ha' yet xhjetnhen hej b'ihe ti', hun xhjute to yinh yet anma b'oj b'ihe.